ሰላም ዮም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም ወሓይሳት መተንስየት ራድዮ ክርን ገቢል እግል ዮም ምዕል 11 ኦክቶበር ምን ገጽ ፍጅር ዱሉይ ለህለ አክባር ቀደም እንቀድም እልኩም ሰልፍ ለዐባይ ርእሱ። እብ ራዐዮት መአሰሰት ዘርእ ወአንዋይ ኤረትርያ ዲብ ግብለት ምውዳቅ ጸሓይ አቅሊም ጋሽ በርካ እብ ዝላም ከረም ወረይ ለልትዐመር መሻሬዕ ሐርስ ዲብ ሓለት ሰኔት ህላ። አቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ከደማት ሕክምነ ዕንታት እብ መቅደረት አዳም ወአላት ምን ጠወራ ለገብእ ጅህድ ፍገሪት ሰኔት ረከበት ምኑ። ዲብ አቅሊም ግብለት ለሀላ አሳር ገዲም እብ አግቡይ ዕልምየት እንዴ ደረሰ ዋጅብ እግል ልትሐፈዝ መትፋቀዲ ትቀደመ። እት ፍንጌ ዴሽ አርሜንያ ወአዘርቤጃን ለትበጽሐት እትፋቅየት አብጥሮት ዘበጥ ዲብ ወቀት ሐጪር ክምሰል ከይደት ተአከደ። እብ መናሰበት 75ይ ሰነት መትአሳስ ሕዝብ ሸቃለ ቅብለት ኮርያ ለገብአ ዕፌ ሕዱድ ለለትዐዴ ባላስቲክ ሚሳይል ለብእቱ አስልሐት እስትራተጂ ትቀደመ። ሰነት 2020 ዓም እተይ ወጠን ኢጣልያ እብ 10 ምእታይት ሀጎገ። እብ ራዐዮት መአሰሰት ዘርእ ወአንዋይ ኤረትርያ ዲብ ግብለት ምውዳቅ ጸሓይ እብ ራዐዮት መአሰሰት ዘርእ ወአንዋይ ኤረትርያ ዲብ ግብለት ምውዳቅ ጸሓይ አቅሊም ጋሽ ባርካ እብ ዝላም ከረም ወረይ ልትዐመር ለዐለ መሻሬዕ ሐርስ ዲብ ሓለት ሰኔት ክምሰል ሀለ ሸርሐ። እብ አሳስ ለሐብሬ ዲብ ከረም ሰነት 2020 ዲብ ሐን መሻሬዕ ሐርስ ከታይ፣ ገርሰት፣ ዐሊ ግድር፣ ፋንኮ ራዊ፣ ፋንኮ ጽሙእ፣ ዐድ ዑመር ወአስነይ እብ ዓመት ዲብ ሒን ከረም ሌጠ 7000 ሄክታር ማሼላ ወአርበዕ ምእት ሄክታር ስምስም እንዴ ተዐመረ ዲብ ሰእየት ለባ ደረጀት ክምሰል ባጽሐት ተአመረ። ለሐርስ ከረም ልትዐመር ለሀላ አተላላይ ናይላ እብ ረይ ለልትዐመር ሐምለ ወፈዋክህ ለረከዘ ወራታት አዕማር ክምሰልቱ ለሐበረ መምቅርሓይ መሽሮዕ ሰይድ ሀይለእዝጊ ሀብቴ፣ ዮም ዓመት እብ ዐውል ራቴዕ ለአትፈረረየ ትራክተራት ሕኩመት ዲብ ምዴርየት ገሉጅ ለሀለ አርድ ዲብ ወክዱ እግል ልትሐረስ ክምሰል ቀደረ አከደ። ሰይድ ሀይለእዝጊ እንዴ አትለ፣ ዲብ ግብለት ምውዳቅ ጸሓይ አቅሊም ጋሽ ባርካ ለከድም መሻሬዕ ዲበ ወደዩ ወራታት ንዙም መሻረከት ሸዐብ እግል ትትአከድ ወዲብ ሓለፎት ምህነት እብ ዋጅብ ክምሰል ከድም እንዴ ሐበረ፣ ዲብ እሊ መጃል እሊ ሰኒ ገይስ ክምሰል ሀለ አከደ። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ከደማት ሕክምነ ዕንታት እብ መቅደረት አዳም ወአላት ምን ጠወራ፣ ምስል ፈህም ወፈዛዐት ምጅተማዕ እግል ልዕቤ ለገብእ አትፋዝዖት እንዴ ትወሰከ፣ እግል ዳፍዖት ዐወር ሳርዮት ሕማም ዕንታት ለገብእ ጅህድ ፍገሪት ሰኔት ክምሰል ረክበት ምኑ ተአመረ። በዓል መቅደረት ዓፍየት ዕንታት ዲብ እስብዳልየት ባጽዕ ዶክተር ሳሙኤል ከበደ ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ ዲብ አቅሊም ለህለ ሪም ምድር ወመሐገዝ መዋሰላት ዲብ ሕሳብ እንዴ አተ፣ መሻክል ረአይ ለቦም ረድኤት ዓፍየት እግል ልርከቦ እብ ሽክል ፊራሮ ዲብ እስብዳልያት ባጽዕ፣ አፍዐበት ወናቅፈ ምነ አጥረአይ ዝያድ 31 አልፍ ነፈር ለ3200 ዲብ ድዋሮም ዐመልያት እንዴ ገብአት እግሎም ክምሰል ሐየው አፍሀመ። ስካን ምዴርየት ገልዐሎ፣ ፎሮ፣ ሽዕብ፣ ግንዳዕ ወባጼዕ ዲብ እስብዳልያት ባጼዕ ክድመት ረክቦ ህለው። ስካን ምዴርየት አፍዐበት፣ ናቅፋ፣ ቅሮረ ወአደባባይ ህዬ እብ ፊራሮ ክድመት ክምሰል ረክቦ እንዴ ሐበረ ዶክተር ሳሙኤል፣ ለበዝሐ ሕማም ዕንታት እብ ነቃስ ነዳፈት ክምሰል መጽእ፣ ስራይ ሻፍግ ሐቆለ ራክበ ህዬኒ እግል ልሕዬ ክምሰል ቀድር እንዴ አፍሀመ፣ ዲብ ምዴርያት ናቅፋ እብ ብዝሔ ለትረአ ሕማማት ትራኮማ እግል ልሳሬ፣ እበ ትነሰአ ምስዳር ምን 11 ምእታይት ዲብ ባሕ ንቅጠት ሐቴ ምእታይት ክምሰል ከረ አፍሀመ። በዓል መቅደረት ዓፍየት ዕንታት ዲብ እስብዳልየት እበ ሀበየ ሐብሬ፣ ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ዲብ እስብዳልየት አፍዐበት ከደማት ዓፍየት ሳብት እግል ልርከብ መዳሊት ገብእ ክምሰል ሀለ፣ ዲብ እስብዳልየት ባጽዕ ህዬኒ ናዙር እግል ልሸቄ ክምሰል አንበተ ለትረከበት ሐብሬ ተፍህም። ዲብ አቅሊም ግብለት ምዴርየት ማይ ምኔ፣ ዲብ ገዳም እንዳ አባ ዮናስ ወዐዲ ሽሞቲ እምባስ ለሀላ አሳር ገዲም እብ አግቡይ ዕልምየት እንዴ ደረሰ ዋጅብ እግል ልትሐፈዝ ለከስሰ ጀሀት መባደረት እግል ትንሳእ መትፋቀዲ ትቀደመ። ምዲር ለምዴርየት ሌተናል ኮሎኔል አብርሃም ሀይሌ ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ ለምዴርየት ናይ ስኒን ረዪም ዕምር ለቡ አድባራት ወአካናት ታሪክ ክምሰል ብእታ እንዴ ሸርሐ፣ አስክ እለ እግል ልትደረስ ልግባእ ወልትሐፈዝ ለትነሰአ ምስዳር ሰበት አለቡ ብቆት ከራብ ተንጦጡል እቱ ክምሰል ህሌት አብርሀ። ዝያድ 500 ሰነት ለወዳ ገዳም እንዳ አባ ዮናስ ዲብ ቅራብ ለከተበ አክትበት ገዲም፣ አሽቃል ከላጥ ወሀያክል ወድ አዳም ገዲም ክምሰል ሀለ እንዴ ሐበረ፣ አጅያል እግል ልጽናሕ ለለአትሐዜ ናይ ብሑስ ወተውሲቅ አሽቃል እግል ልግባእ ትፋቀደ። ዲበ ሐልፈ ሰነት ምስል ፈርዕ ዓዳት ወርያደት አቅሊም ግብለት እበ ገአ መዓወነት ፈሀም ሙጅተማዕ ዲብ ሕፍዘት አሳር ወአካናት ታሪክ እግል ልዕቤ ለሰዴ አትፋዝዖት ክምሰል ገአ እንዴ ሐበረ ሌተናል ኮሎኔል አብርሃም ሀይሌ፣ ዲብ ገሌ አሳር ለጀሬ ደማር እግል ትትከራዕ፣ አተላላይ እግል ለህሌ እግላ ምስዳራት እግል ልትነሳእ ክምሰል ቡ ህዬ ትፋነ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስያትነ ለእግሉ ታበዕ እልኩም አክባር ዐድ ሐቆ ላጫን መትዐደዪት ዲብ አክባር ካርጅ መታብዐት ክም እንሴ። ፍንጌ ዴሽ አርሜንያ ወአዘርቤጃን ለትበጽሐት እትፋቅየት አብጥሮት ዘበጥ ዲብ ወቀት ሐጪር ክምሰል ከይደት ዔማታት አክባር ሸርሐየ። ለጀህት እሊ እበ ወደያሁ መትባዳል ዘበጥ ምን ለውሕዶ ሰቡዕ ነፈር ክምሰል ቀትለው ወዕልቦም ለኢተአመረ ክምሰል ጃርሐው ልትሀደግ ሀለ። ለድወል እብ ኪደት እትፋቅየት ሕድ ለሐምያ ክምሰል ሀለያመ ልትአመር። እለ እብ ዜረኖት ሩስያ ዲብ መዲነት ሞስኮ ለትበጽሐት እትፋቅየት ክልኤ ለደውለት ዲብ ህድግ ዲብሎማሲ እግል ለአቅብላ ወመትበዳዳል አሲሪን ወገናይዝ ዐሳክር እግል ሊደ ለልብል ንቃጥ ብተ። ክልኤ ለደውለት ዲብ ሰነት 1990ታት ዲብ ቀድየት ናጎርኖ ካራባክ እበ ወደያሁ ሐርብ ዝያድ 30 አልፍ ነፈር ክምሰል ቀትለው ልትአመር። ማሌ ለሃ 10 ኦክቶበር ለዐባ ክምሰልቱ ለሸርሐ ዕፌ ዐስከሪ ዲብ ቅብለት ኮርየ ገአ። እብ መናሰበት 75ይ ሰነት መትአሳስ ሕዝብ ሸቃለ ቅብለት ኮርየ ለገብአ ዕፌ፣ ሕዱድ ለለትዐዴ ባላስቲክ ሚሳይል ለብእቱ አስልሐት እስትራተጂ ብዞሕ ክምሰል ቀደመ ዔማታት አክባር አከደ። ሐዲስ ዕፌ ዐስከሪ ቅብለት ኮርየ ዲብ ግዋሬሃ መትቃውምየት ላተ ግብለት ኮርየ ለአተጀሀ ልእከት እግል ለህሌ ዲቡ ክምሰል ቀድር መሐልሊን ዐስከርየት ለአክዶ። ሰነት 2020 ዓም እተይ ወጠኒ ኢጣልያ እብ 10 ምእታይት ክምሰል ሀወጋ ተቃሪር አከደው። ለእብ ሰበብ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ለጀረ ሀወጎይ እቅትሳድ ዲበ ዐድ ዲብ ቀበት 23 ሰነት ለአከ ክምሰልቱመ ልትሀደግ ህለ። ለገሽለት ሐቆ ለተሀወነት እቅትሳድ ኢጣልያ ዲበ መጽእ ሰኖታት እብ ሐድ 5 ምእታይት እግል ልዕቤ ክምሰል ቀድርመ ልትዋገም። ኢጣልያ እብ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ እት ምነ ጋየደ ድወል አውሮፓ ክምሰልተ ልትዘከር። ለገሽለት ዲብ እቅትሳድ ዐለም ሰብበ ለህሌት መደረት ዲብ ወክድ ሐጪር ለተሐዬ ክምሰል ኢኮንመ ሰብ መቅደረት ለአክዶ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስያትነ እግል ዮም ምን ገጽ ፍጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲለ ታመ። ምስለ ተርፈ በራምጃትነ መታብዐት በኪተት ንተምኔ እልኩም።